divan Lakour Siprem, parski sa ka ki Lalit pe soutenir e ki mwa mo pe mete, ki, koumadir, pe dimann enn ruling Lakour Siprem, enn desizion, koumkwa sa lalwa ki konsern sitwayennte, savedir Mauritius Citizenship Act, ki'nn amande kan Immigration Act inn amande, nou, nou pe dir li pa konstitisionel. E sa ka la sorti, inn pase kot, anfet, seki inn arive, se tou bann soumision dan enn ti ka avan gran ka la, savedir enn ka lor eski mo ena drwa pou met sa ka la. Parski kote gouvernman, ena trwa dan gouvernman, Premie Minis, Attorney General ek Leta. Me de ladan inn dir, enn inn dir korek, de ladan inn dir, ondire, mo pa ankor sibir kit problem momem akoz sa lalwa la. Me lerla nou, nou pe dir non, sa li enn kestion konstitisionel. Mo bizin kapav afekte, oubien an angle, likely to be affected. Parski mo dan politik e ena bann nouvo pouvwar ki'nn donn zis dan lame Premie Minis. Savedir Minis Linteryer ki pou lemoman Premie Minis, me ninport ki Minis Linteryer dan lavenir kapav zis ras sitwayennte. E nou argiman se dan konstitision, li dir ki kan enn dimoun marye ek enn Morisien, li entitled, sa mo an angle, entitled to citizenship, avek enn de kondision ki nou fini satisfer. Alor, kan enn nouvo lalwa vini ki donn lexekitif pouvwar pou ras sa sitwayennte la, lerla dan sa ka la, koumadir, nou, nou pe argue ki li pa konstitisionel. Aster la, bann ziz inn dir zot pou rann zizman lor sa ka avan gran ka la, e zot pou fer kone ki dat. Ena enn posibilite, zot inn dir, ki pou bizin plis detay, si zame zot bizin plis soumision an ekri, swa depi nou ki pe met ka, oubien depi sa trwa parti dan gouvernman ki pe propoz sa ka la, zot pou fer kone. Alor, ala kot nou ete, savedir ka la pe travers Lakour.